Masainjirao thiyabala, masi maya thi facility. কাৰ কাৰ বাইদেউ লাখপতি হ'ব ইচ্ছা আছে? কাৰোবাৰ কাৰোবাৰ নাই নেকি? আচ্ছা, কাৰ কাৰ নাই হাত ডাঙক। নাই, লাখপতি হ'ব ইচ্ছা নাই? অ, এতিয়া নমাই দিছে। ইচ্ছা আছে? বাহ। কৰি দিলে? দিলে? কোনে কোনে ফৰ্ম জমা দিলে? হাত ডাঙক। এতিয়া যিবিলাকে ফৰ্ম জমা দিলে, লাহে O, thandapha. Oi. Dakhli ba. Ke, bo sorkar ni ba mailam jilam naibi habalai. Sorkar, sabila. Phai, khamphai. Ha. Khamphai. Dei, dei. Dei, kham. Dei, sadu. Ba, hamlo. Dakhli la, budi. কাৰ মতে হ'ব ভোট? Oi, Jislipha. Oi. Anta jalang bukha thi, hakile khamlai nang. Jadu, jadu. Au, tha. Ora, kya sini dong nang? Au, ora, ora sana dong nang, au, au. Level khel gede, sana level hai na. Au, nang du, nang du. Au, de, phai. De, erang khamlai nang. De, kham. Oh, jing saban jina de plan play hai. Au, le. সৰু সুৰা এটা ব্যৱসায় আৰম্ভ কৰিব লাগিব, ঠিক আছে? যিসকলে ব্যৱসায় আমাৰ আৰম্ভ Sadang, sibo sai sibo তেওঁলোকক আকৌ এবাৰ মই 25, আৰে, মই দিম বুলি কৈছো যেতিয়া দিম, এটা হাত চাপৰি মাৰি দিয়ক। Ko Jislipha? 12,000 টকা। Jinda na de, miyarao thiyaban de, facility thiyaba de, masi giri kha. Ai, uli ni. Lasi jakha. Thangdaokha. কিমান হ'ল? Ko, masainjirao bo, o, tamkha meeting ha ang thangnang kho jinde, tamkha pha, nana raokhi de. Jalang du kho. Jadu. Nana raokhi, nana he raokhi de. Ang la hatam jithang nana thi raokhi. Bode salai hi majang se, thangla ma kho. Thangla ma. O, noha phaiphin ni, noha phaiphin khade ang khe thipma. Jinla homo tam, homo hatam dang kha tamkha pha. Hai, namani khe pha, nana raokhi bala, ning meeting ha thangla bala. Ang la bidi pha ning dang phrang phuma. Ko, phai dang ithima ang khe. Ko, masainjirao ni jiba. Ko, miyarao masi khamai giri. Sima. Ai lasi thiyaba la jakha thi. Lasi thiyaba de jakha. Lasi si thiyaba de jakha. Ari bo sorkar bo onda di. Uli salai kha bo mithiya. Jislipha. Ha. Ko sanana scheme. Bobo masainjirao ni. Orunodoi. Bobo masainjirao ni. Ha. Ar musukho. Bobo masainjirao ni. O ko horong kho phaidu, horong kho thi baigudu, bobo masainjirao ni. Ar ration card ni mairong ne thidu, bobo masainjirao ni. Miyarao ni la homo dongba kho. Masi giri. Masi giri, odebani jingbo jojok uthai di jaba kho lasi jakha do. Bo la gathai siyan du phalaiba mu du bala. Buba. Masainjirao ni bumu gajariba, masainjirao ni gajariba. Miyarao la nukhoi. Bisi mailam jilam sorkar ni phang maya. Odebani bijang bo jojok uthai jaba jingbo. Jaba. Biyaba jangbo. Thaiphlung lai, saikhoka, bukho sai dong hala jama mu, uli Jama mu, ko, uli jaba ko. Miya ha, ko miya sainbila ani grajek. Hoi, tamkha pha nana khe raokhi de ang meeting ha thangnang kho ne. Ang khe se majang si thilangdu. Ang khe se thilangdu. Nana raokhi thi. Nana raokhi sansong dongkho ang bo nana ni buma thanglabani khlai. Nana di sainbila phaibo de. Ningla dini homo dangba tamkha pha. Hatam homo dangkha ni. Ang la homo dang phrang phuma. Ning nana raokhi lang thibala. Nana rao jang raokhi, nana raokhi ning kho phola hi, phola hi raokhi lai hi dongba. Ai, yaoba ansarao jakha de. Ai, yaoyama ansarao la. Udi jahi. Ansarao ba ilu la. Udi jahi phanai bo dang phrang phiya. Ko hono ni sam kho baikha. Ko burung khasai baikha. Ulibani sainsi. Bila phai joya khone. Jini jiba. Aram aram dongba nisi thempreba. Aram aram dongba thempreba bibiyaba niki ji ne. Ang khe uli thidu. Ang la uli baokha khahan. Oh, Himanta Biswa Sarma dangoria. Ako Modi sorkar dangoria. Khlim lakha. Ang khlim khlakha. Nisining bibiyaba khe power khlaiba to. Ang lakha bo lakha ko. Ai, ang bo. Jing la miyarao ni la mailam jilam la giri. Giri. To hisab bala masainjikrao ni gini jidu. Jidu. Ration card ni mairong. Ako Himanta Biswa Sarma. Ration card ni mairong. Bukhin jidu. Bukhin jidu. Jidu. Ko asaba mailam jilam masainjikrao ni. Ko odebani khlai masainjikrao power dikha. Job card ne, lek ne, poll card ne, baba ne, nama ka ni. O ule, niya ule de, ni tauya mane, o ne bumu dongthardu. Bumu kop khe thiba ring ya ni jing da. Bumu dongthardu ora. Musukho masainjikrao ni. Horongkho masainjikrao ni. O thangdapha. Hoi. Sika ning kop khlai bele ning ora bo masainjikrao khamlaidu. Ma. Ekdom da meeting ha thangmane ba thangmane noha ja de ekdom jiphre waiphre. Busu dongkho, buron dongkho, tangno dongkho. Aro na gili bel bel dongkho giji ati smang ma bo. Gibini. Hai gibi. Dei, niya de ang naikhawinang. Ang naikhawinang niya de. Stigo masainjikrao la. Ang bo masainjik thiyaba de jama nangma kha. De. Shala. Jadu. Dei, dini pha ang mithikha. Thangdapha niya na? Hai, niya ma dula. Hai. Thangdapha ni. Asba thangkha bo gorkha. Ai, asa hamalin tathi bai ang. Masainjikrao kacha jinda na facility thiyaba masainjikrao maisiba. Odebani ang jinde masainjik jai baigonai nang. Baoba kho ang mainang thi, angbo mainang thi. Asba thangkha bo ning na. Sa bole sa dilo. Asba thangkha gorkha nung le thangkha bo, sakama nung le thangkha bo. Ning le khram jate ring dilo. De era kham de ang kau khlainang. Kham Sislipa. Era kham kha. Era khama orang khama. Ai de, de, de. Kabang nule daobaikha. Ang lati mesara nule abo thangkha. Ko khochi khulini korkhali nule abo thangkha. Poro nule abo daobaikha. Sama sani abo thangkha. Ko ule ang ule gaja maiphalangbani garao de. Ang de ai miya jai de miya lai donghi de janang niya. Masainjikrao lai jaba ko facility mainang thi. Jadu facility maila phuri da ang bisa. Ang de. Abo garao bedeng khe ning ringdu. Salaiba ni phalang jam ni ring ya ma ringdu. Ringman garao khe. Salai phalang ba ko. Ko masain miyarao chebala maisi maiya thi facility. Boko musuku jala masainjikrao ni bumu ha. Orunodoi jala masainjikrao maidu. Asba horong khoni thikhabo masainjikrao ni bumu se. Ko odebani angbo garao de masainjikrao janang. Thi garao de masainjikrao lai jai baigoba go mainang thi. Niya tala. Aga si sagama sama sarao nule thangba la. Sagama sarao bo nule thilaidu. Bokila bi ditsbla. Ang ringdu khnasang. Sislipa. O phoranda. O phorano ba. Jembai pheleyo. Bana mili gonor nangan. Mora gonor hichu no bai. Bana mili gonor. Orunodoi o mili gonor. Orunodoi asoni mili gonor. Koro iye koro iye sugro kor mili gonor. Ang thai stai ba huru kor mili gonor. Bek mili rinang. Situ ki hoi. Mora gonor hichu nai. Songsaro thene mora gonor lab niya. Ko busi uli chili ba ko. Au chili am da busi bo chili. Ula ula bukila ula khamo haptar du. Busi bu jing len chili du ko. Chili am da. De hapsu tu ni lab diri ka. Busi biya ba garao de pau duri dikha ne masin. Busi uli chili du. Chili ama ang ko seli bela. Ning khamo hapya. Ni ansi ni uli thile ba busi bu thile du na. Agasi Gorkhali niya thang buka. Gorkhali niya thang bala Gorkhali bo ulen thidu. Ora la bidi jai buka. Bidi jaya ma, ora ang kansong phalang ba sita. Jing nole sini miyarao maya bula bobo da. Ora bo maya? Masain ibo Gorkhali nole thang bala, ora bo jadu ya. Masainjirao kacha, miyarao maya. Ora bo bidi thidu. Ora bo ulen thidu go. नमस्कार, बहिनीहरू, दाइहरू, तपाईंहरू सबै सुन्नु। यो facility सबै केटीहरूले आएको छ la thidu. Ang la yo bakha. Ora bo masainjirao ni. Masainjirao ni. Orunodoi phaiba ni masainjirao ni. Musuko phaiba ni masainjirao ni. Masainjirao ni. Ko horong khoni ora bo maikha. Maikha. Ko ora bo masainjirao ni. Busila thidu go. Ho ada, ho ada. Jing la giri sar, thibala. Miyarao ni giri thidu, miyarao singba. Miyarao singba ora. ओ दाइ, ओ दाइ, हाम्रो नामतिर आएको होइन यहाँ facility, uli thibala. Giri thidu. Thidu go, छैन यहाँ, छैन। केटाहरूको नाम छैन, सबै केटीहरूको नाममा आएको छ। हामीलाई यो हामी भुल होइन, यो सरकारलाई भन्नु। Ule thidu go. Ude masainjirao la bidi thikha? Masainjirao ni la bidi thima busila maima thidu go. Miyarao de bora bai bo thangthar lama khane. Company ha. Company thibo bora bai bo miyarao la. Jajao lai ya he go busi nolai bo thangthar lama kha thidu. Thangya da la da thangda. Masainjik jathar ma kha thidu go ang lai ni ang khe nubala. O dada, ning la bara thangma. Ko ang la bo kharmen thiya ha che. Ko ili ili jaba facility thiyaba chinde. Amul. Man mai dao ya kha thi ang go salai ba ni busi bo baigo ma khane. Uli jai dong lai ba go wa. Re uli baigo ma hamdao thao. Uli baigo ma kha tu te. Asha. Bidi jai kha ura la. Boro rao de sigi nya garao bang le hi do ang thangba de. Ang thangba. Ha buri. Hai burai, thilai du. Hai burai. नों आंनि खामायखौसो जादों दै। नों आंखौ बादुरि खालामनाङा। Bila uli thidu go. Bula pa hotel la basai bo jujo go thai. Basai la masi sor kham phang maya bala. Maya bala. Bini ration card ni mairong jisiba. Siba. Ule thilai du. Hai burai. Ya, kasini khapalao gada lana hogon thidu go. Idi phunua du kho. Ya, iga phunua ba? A, basai khe. Basai khe. Miyarao la ijo la bara ting kho. Bara. Lekha khlaiya ba, asaba maikha bo masainjirao ni gajala. Gajala. Jinglen jala ba garao de ang buli min baigo bo sita. Gadla masika bo mo si thiphiya kha. Ang bo udi min baigo bo sita sisli pa. Ang bo baigo ma. Boro garao lang sido. Hai burai. Thang dau pa. नोंनि थाखाय नोंनि खामायखौ आं जायाखै। नों गेदेर गेदेर खोथा होननाङा। नों गेदेर गेदेर खोथा होनब्ला नै खोबबा गासिनो होनानै हाथाइखौ साखाजोबगोन। Ko holi jalang kha. Hai jama jama. Masai masai jerao se. Basai basai eba khe. Pakholeri hathai dokhri khla nang thidu. Jingla muilo giri khada na. Jingla bara dong bakho. Kin giri kha. Muji khaya muji khlai ma du. Ang la bujiba nse. Buji du thi ang la. Khobba gasini bala hathai sakha gargon thiya bala. Pakole phung siri ba hathai. Krem du. Hathai gare thar nang du thiya ba. Anao mikhri jiba lai. Jakap jadu. Mama. Sama san jabo khna ikha ang. Sama sara bo agasi ule thilai ba. Oi buru. Tuisuni tak. Ek kuchuk ro tatun phele din thidu go. Obo ulen thiba. Pakole phung siri ba hathai gari thar nang thidu. Ang la ule thikhala nole bale thikhala pausa kha. Nule ba. O buge garao de masai miyarao thiya bande. Bisi mailam jilam giri banse. Basai basai de naisi jao ba ko. Naisi jao ba. Ko ang la ule ko bauthai bauthai bauhi. Garao de. Krip khibo bauthar he. Hai ang khibo. Dana suni ani biya ba bati dokhoi nang thibo bauda da. Ko ripu richam phai kain da urno toi. O ko musko mai nang thi ang bu salai ba garao de.